অঁ, তাৰালাংছ লাষ্ট প্ৰগ্ৰামটো। অঁ। দে, ঠিক আছে নহ'লে দেই। অঁ, দে। আছে না? ইয়াতে না? অঁ, গম পাইছে, দে, দে। অঁ। আৰে ভাই। চিনাকি মানুহে ওলাই গ'ল। আচ্ছা, তো ইয়াতেহে। তো চিনাকি মানুহে ওলাই গ'ল নহয় ইয়াতে। তাৰমানে এইবিলাক চব ইয়াৰে মানুহ হয়। তো মাজত চিনাকি মানুহ ওলাই গ'ল। ইয়াতেতো এনেকা ৰাস্তাটো বেয়া, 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 বেয়া। Aiya. Aiyo. Aiyo, aiyo, aiyo. E Ram. Erani lama la bo giliba thiya bo, oi nai, je giliba era la. Uf. Hoyo. Khatarnak. Jodi borokhun, jodi hadi hadu thikhalai ibu lama la bisli hadubu baigoma eraha. Ode naisang. Lama gajao mane ekdom hadubu. Godi rain dada dongba nisi duha edehe. Thikhabo jodi hadi hadu thikhalai ebo lama ni condition la bedehe jama. Subungthu thangba phaiba bede jama hadubu ling. Subungthu de sandal khura da, juta khura da, hem dada thanglang. Gari buthu thikhala bede jama oraha. Ful sky thaudu. Mama. Haiya. Naisang. Eya ki je hobo. Aiya, aiya, aiya. Wah, sob pathor ulai gol, longthai buthu se baigotharba. Gada hai bo buthu lama la paka lama jabai nai du muthi bo. Tola longthai buthu se ekdom thara takle baigotharkha. Longthai ja longthai, longthai je birkhutharba eraha naisang. Longthai birkhu dada longthai baigotharkha. Naisang bo longthai buthu lai, je longthai baigokha eraha. Thagra, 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 thagra. Ora gele thangma phaima nang dukuna. Longthai ja longthai eraha. Sain khamlanglakha, ai. Lama buthu, chol, chol, sain khamba, aiya, lagi, sen, ai, ibu lama la, my God. Are bap re bap, ibu lama la nadi jatharbai le he. Hadi haba lai na la, honlai ja honlai ne na sumut la. Oi. O, nadi gari. Truck buthu deba deba thangbala thel thel glai thargan na. Lama bo hamyakha eraha de. Ai, hadi hana humba hanang thika de. Ibo lama khe phaiman de niya. Ekdom hadubu bain khatarnak jakha. So nisi naila phudu bo video ha. Lama buthu bede jahi dong. Oh, gari gede pada belai do. Hai, hai, hai. Haiya. Aiya. Yes, yes, rasta ekdom. Hadi hakhade jaya jabo de, ibu lama de. To ang duha bara sophaikha thikhade Nagachang, Nagachang Adibasi Basti. Bara sophaikha, era Nagachang ekdom Adibasi buthu bangbi. Ansa niphrang khna rang era Nagachang, Nagachang khebo nuba giri, nuba giri. Nagachang Adibasi Basti. Usen nuba dongba, gada hala nuban giri ang. Khnaba da khnaba laokha, ansa niphrang khna re. Adibasi Basti, Adibasi Basti. Gabon nuba giri. Jing jang manang baosi baosi khlai dada no hare dong dada thaiba. Bunsi bo jang dada jai buthar lakha thiya, boraha tharmaiya. Bla Nagachang ni LP School playground. Nagachang LP School playground. बाप रे बाप, ये रास्ता तो क्या हो गया, हे हरे नाम, पूरा पानी ही पानी हो गया। ए हरे नाम, ये क्या हो गया? पूरा रास्ता में पानी ही पानी हो गया। ये कहाँ से आ गया? ए हे, ओह, आह, थोड़ा टायर डुबा के जाऊँ। आई, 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 आई। ओ, ये देखो, बुका है, बुका है। या! अरे बाबा, मैंने नहीं सोचा था इतना डूबेगा बोल के, लेकिन पूरा डूब गया। चलो, लेकिन यहाँ से निकल गया है, हम लोग आगे में जाएगा अभी। तो कोहा में जाएगा, सीधा जाएगा, लेकिन हमारा पैर में तो बुका बुका है। आगे में कैसे जाएगा? तो इधर से ही निकला है। मेरा पैर में तो बुका बुका लगा है ना। तो हम आ गया, ये है तुलाराम सेनापति कॉलेज। तो फिलहाल तो मैं धनसिरी में पहुँच गया। फिलहाल तो मैं अभी धनसिरी में पहुँच ही गया। थोड़ा आगे में जाने से वो मेन मार्केट मिलेगा, मेन बाजार मिलेगा। मेन बाजार मिलेगा थोड़ा आगे में जाने से, वही खातिर हम अभी जाने पड़ा। कैसा, कैसा, कैसा है रे यार, जीना मुश्किल। My God. Oh my God. এই ৰাস্তাটো কি যে হ'ব। पहले तुलाराम सेनापति कॉलेज तो यहाँ में पढ़ता था। अभी तो ये ये करके दिखाओ। ये करके दिखाओ। क्या? ये जो टर्निंग है, बहुत खतरनाक टर्निंग। और क्या आने वाला है रे? तो ट्रेन है, बाबा। काहे रे, काहे, काहे, काहे? काहे, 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 काहे? चलो, वाह, पूरा भीड़। अरे, क्या हुआ है गाड़ी? Ahi pai gol. To finally ang phaidu, sophaikha Dhansiri main market eraha. Ebo jakha Dhansiri ni main market, bazar.